Hey Dipankar, good morning. Good morning. Nian kai, good morning. Good morning. Odokké Mising appíng kumpasudung, appíng good morning. Ngo supak Hilghoria Eco Camp so dung, Nameri Eco Camp sé. Arokké sogí silo gígoyé, arokké kato room sé kangkanpé hojaila métung. Ngoluk arokké sé gami kitinam bag é, arokké baisé majoko léngkan biyé. Arokké sé kato, méim ko dungko, room kolí sé kangkandak, aipé dumanam kandak, so nolu gímílo so dulai. Aru sé doka tíngko appíng dung, méim sogí ngolu doka tíngka, arokké. Kai, good morning. Morning, morning, morning. Daptubong. Daptu. Hello. Hello. Kapé aidun? Dé kangkanpé cycle gítu. Duto. Ailang gítu, ailang gítu. Arokké rokom pé ngom riksukolo bulu gítu. Bí army lo, defence lo, job defence lo. Okol dudo na? Ngo Shillong bí. Welcome dei. Thank you, thank you. Arokké appíng saat lo pé. Arokké sébí sé canteen sok, sé resort sok breakfast, so breakfast gélang ngolu Nameri kangkapé gíyé, so dopopé. Arokké silo Nameri sém ngolu rafting igéla kangyé, gutei Nameri silo sém, so supak pass lapopé. Arokké supak Amit Doley sir mé riksukol gídung, bí forester uana, bí office dopé gídung. Arokké sé Nameri sé aipé pétta péyíng légangé famous, ulu kato "Pokhikulor romyobhumi Nameri" émna tung. Arokké sé sumyo légangé aipé famous dak Nameri sé. So Nameri obhoyaronyo sém kanapé silo pass lage, pass dém lapongkapé. Hello, good morning, sir. Good morning. Good morning. Sir, good morning. Good morning. Please. Thank you. Arokké appíng ai, sé Nameri sop gíyémílo pass lage. So ngo rémípé sir buluk lédu luposuka, sir bí ngom bola pass bitung. So ভালকৈ যাবা। Thank you. এইবিলাক চাই এতিয়া। Thank you. থাকিল, ভালকৈ যাবা। Thank you so much. যাবা। Bye. ঠিক আছে। Bye bye. Bye bye. Supak ngolu official pass patagbo. Ngolu supak rafting ikolo gíyé. Kinma bong, lékosin ikímang rafting. Dipankar bí ibo émna gídung. Éya, ready? Chalo. Arokké silo ngolu Nameri sém ollung dugo dugola kayé jungle ara-aro. Arokké sé gari sé notun o, sé gari sékki, notun gari sékki, dami gari sékki ngolu télé ollung dugo topé gíyé, achok motéré. Arokké ngo simané asin sékki Mising réngam appíngém ngo doyingko lupa. Je ngo aipé Sadiya tokké Boli sopé ngoluk Mising réngam dolung kolísé kapé dunamna, aipé kalíl dungai, gílíngko dungai, so édémpé gíla gíla ngo Sadiya tokké silo Boli so dung, Jia Boli. Arokké silo Nameri Rashtriya Udyan sém kangkapé gídung. Sogí ngo asin sé aipé mépola lusarsudung, sé ngo asin ménam dém silo achoko purtomna. So silo rafting iyé, ollung dugoyé, asin sé mépola ngo Jia Boli so dung. So sém nolu achoko katéka. Gípídubong, rafting, silo rafting iyé. Arokké sé kato, dami gari sé. Télo so silo sapala asiné aipé mépokang. Arokké sé asi so rafting iyé supak. Kalapé, first time appíngé, first time among Tezpur so gíla. Supak rafting iyé appíngé. Arokké supak ngolu ready dubong. Rafting ipé? Yeah! Yame moja, moja. Tezpur yame lok josh kato. Arokké buari é membérísindung. Ngolukké mamo pídak. Arokké aduh. Aya. Mamo bulu ngolu ekap gíyé, hey mamo. Arokké ngoluk kai bí, army kai bí. Silo bík power dekhaibo lage. Arokké nokam, nokam, kangkané. Kardong. Ready? Chalo. Woo! Life ot first time rafting. Arasin Tezpur sé Nameri gígéla supak ngolu Nameri sok péttangém kayé. Arokké sumyoné gílenmíl sumyom sin bye bye bigél. Asi okay. Arokké mamo. Ngolu kai bí ayarang ayamang. Ayada. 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 Udu udu suti gírakun. Kei mah dudo? কেতিয়াবা 4 মাহ, কেতিয়াবা 5 মাহ। Aipé asiné wal dura bona. দৌৰা, দৌৰা। তোমাকতো কৰোণা লগালগ 6 মাহ, 7 মাহ মূৰত আহিছে। Sílo aiyo pa. Gotike phurti mane sílo aiyo phurti to. Ei kai. Édé bo. Moja, moja. Sémpé je ngo, sémpé iyé émna ngo kinsumangai, kintu Tezpur so gíla. Jiaboli zindabad. Zindabad. Sitte gílenna da kalapé, ngolu gípudan do. Wuh! Ruyar so sitte gílenna da gíl kato. Sitte. Nameri sok sitte. Bye bye. Wuh! Bhal lage. Turdakso mépol dula, turdakso. Ei, nitomko molíkto. Mowa. Oh, hey, hey, ya, hey. Ajjoko ngolu sé so dungman popomna gídung. Aro dékko motorlok sokkébo lo main jaga píngkupé. To, accha kato, kintu moja lagse. Woo! Odokké sé bulu Nameri sok pétta puyungé. Aipé Deohah laganga bikhyat dak sé bulu. Odokké supak sé Nameri sém mépakla lomna gíkupé lagiye. Aipé sílo asin mépokang, dékko yirman soman ito. Odokké so Tezpur gímílo appíng ludung, ekbar dakom sin Nameri sém kangkél gílangka, aipé asin mépoye. Sok natural beauty aipé kapodak. Odokké sopé Bollywood star Aamir Khan bí sin nédém gíbola nédok birthday monaika so. Odokké sílo kapé kato lubilang nolu, aipé mépokang, odokké lomna gíkupéiko. Finally, gípíkubo. Asin aipé mépokang. Kai, thank you. Dei. Thank you. Bye bye. Odokké supak sé bostu appíng rapsa takkubong. Odokké ilu kato Jiaborli dolung supak singer Salman kaiké ukumpé gídung, Salman Pogak. Odokké supak ngo aloi dokapé gídung. Sé dolu sok amin okkon? Ha? Dobonga. Tobonga. Tobonga. Tobonga dolu sé, odokké Salman Pogak, singer Salman Pogak bulu ukum sé. Bík yamné dé. Élé duksi do. So gílento. Aidung. Aidung, aidung. Okolon nok tani dé? Dung, aidung. Aro sé, duksila dung. Duksila dung. Thank you, thank you. Welcome. Okolon tani dé? Tani dung, gílento. Salman dé. Salman kai duksila dung. Ngolum mal gíduman. Salman kai bí nitom mopé ka émna duksilo. Aidung. Aidung. Sílo bulukké so aloi dokapé gídung, apin dokapé gídung, domomanggom aru dosugela. Are mone moto enda mon. Odokké Salman kaiké ao. Amin okkon? Kabir Pogak. Oh, okot poidun? UKG. Okay. Odokké Salman Pogak kaiké nitom mo, odokké Salman kai bí dopo la ém kangkanpé sajaila médung, dokan dopo, poro apong, péjap, odokké poro, odokké ilo gosé bulu péjap adin, ha, péjap adin sílo dopopé. Odokké Jiaboli yame dagom dé. Hi. Ngok amin Rakesh Sinte. Rakesh Sinte. Nokké? Bikram Ngate. Bikram Ngate. Nolukké? Ka Dhiraj Ngate. Dhiraj Ngate. Nokké? Sanju Ngate. Sanju Ngate. Nokké? Akram Ngate. Akram Ngate. Ngate yame obo. Odokké nokké aminé? Ngokké amin Lucky Ngate. Lucky Ngate. Bíkké YouTube channel ako dung. Amin okkom tanga? Lucky Ngate. Channel amin nang. Okay. Okay, YouTube channel ako dung Lucky Ngate émna. Appíngé search gél kalang, aro description bo link dung. Appíngé kabilang, appíngé channel dém subscribe bilang. Poil dung, okot poil dung? Class 9. Class 9. Aiyo poito. Best of luck.